Okay, okay. Wow! Wow! Hey, what happened? Oh no! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Aha! Oh no! Come on! Uh-oh. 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 Aha! Over 1 month later. Come on! Aha! Aha! Thank you very much. Okay. Aha! Let's go! What? Hey, you! Let's go. Hey, you! Come on! Go, go, go! Let's go! What happened? Aha! Let's go! Hooray! No, no, no! Uh-oh! Hey, what happened? Yeah! 1 minute later. Hooray! Thank you. Bye! Yay! Hey, you! What? Okay. 1 minute later. Yahoo! Yeah! Let's go! Oh, no! Nope. Ow! Oh no! Okay, folks, here we go. Wow! Oh, pretty please! No, no, no! Oh my God! Oh no! Uh-oh! Okay. Uh-oh! Okay. Ah! Woohoo! Yahoo! Come on! Oh, man! Okay, okay. Wow! Oh no! Yay! Oh no! Oh! What? Hey, you! Oh my gosh! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Yahoo! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Hoo-yah! Oh! Hey! Huh? Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's it? Yahoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! Ugh, what the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Yeah! Aha! Come on! Hello? What? Oh no! Huh? Oh boy! Hooray! Come on! Huh? Aha! What do you mean? No, no, no! No, please! Sorry. Hooray! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Woohoo! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Okay. Come on! Go, go, go! Hey, you! Wow! Yay! Oh. Hooray! Uh-oh. Come on! What? Come on! Hey, you! Come on! Come on! Aha! Oh my gosh! Okay, let's go! Aha! Let's go! Yay! Whoa! Hey! Ooh! Come on! Oh no! Aha! Come on! Hey! Okay, let's go! Holy moly! Ooh. Wow! Hey, you! Come on! Woo! Hey! Yeehaw! Yippee! Oh no! Aha! Okay, let's go! Come on! Oh my gosh! No way! Go, go, go! Come on! Ow! Oh no! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh. Oh, man! Hey, you! Hey! What the hell? Oh boy! 아유, 말이 듣고 그래, 아유, 말이 저 오늘 가일 봐. Oh. Okay, okay. Aha! Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Oh. What? Oh no! Oh my gosh! Aha! Oh, okay, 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 okay. Ooh, what's it? Hey! Let's go! All right! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Wow! Oh my gosh! Oh boy! Hey, you! Whoa! Okay. Ooh. Ooh. Let's go! Holy moly! Wow! Oh my gosh! Hooray! Oh my gosh! Come on! Oh boy! Let's go! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Holy moly! Oh! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Hooray! Let's go! Ow! I need help! Hey, you! Hey! Wow! Huh? Oh my God! Popcorn! Wow! Here we go! Wow! Oh no! Sorry. Holy moly! All right! Hey, you! What? Please sweep the trash. Let's go! A few moments later. Yay! Yahoo! Hooray! Popcorn! Let's go! Okay. Oh no! Excuse me. Go, go, go! Hello? Wow! Let's go! Yay! Good. Thank you. Oh no! Go, go, go! Go, go, go! Oh boy! Okay. Okay, let's go. Oh. Yay! Whoa! Aha! Come on! Oh my gosh! Wow! Woohoo! Hooray! Wow! Hey! Oh. Let's go! Hey, you! Hey! Hooray! Oh, come on! Oh boy! Oh, come on! Let's go! A few moments later. Aha! Come on! Let's go! Come on! What the hell? What? No way! Wow! Wow! Aha! Oh, okay, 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 okay. Aha! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh my gosh! What? Huh? Oh no! Uh-oh! Here we go! What? Huh? What the hell? Oh no! Hey, what happened? Come on! What? What the hell? No, no, no! Hey, what happened? Okay, let's go. Hey, you! Hey! Oh my gosh! Go, go, go! Yoo-hoo! Come on! What? Oh boy! Huh? Oh no! What? No way! Oh man! Hey, you! I want this! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Please follow me. Okay, let's go. Go, go, go! Oh, okay, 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 okay. Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Bye bye! Hooray! Hooray! Wow! Wow! Oh, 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 oh. Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh, man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh, no! Oh, pretty please! Ooh, what's this? Oh no! Wow! Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Aha! Hey, you! Hey, you! Hey! Hey! Aha! Come on! Are you ready? Wow! Three, two, one, go! Run! Ooh, what's this? No, no, no! No! Ouch! Oh no! Wow! Wow! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! What? No way! Oh no! Come on! Yoo-hoo! Go, go, go! What? What the hell? What the hell? Yay! Ooh, what's this? What? Hey, what happened? Oh, fuck! Oh, man! No, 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 no! No, no, no! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Okay. Aha! Run! Oh, no! Oh, oh, no! Oh! Oh no! Go! Go, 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 go! Oh? Oh. Hey, you! Hey! Hey! Okay, okay. Everyone! Huh? What happened? Oh my God! No, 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 no! Oh my God! Oh no! Help! Help! Hello? No, no, no! Run. Help! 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 Oh, no! Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, no, no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Oh my God! Wow! Let's go! What's the... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help! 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 Oh, no! Help! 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 Okay. What? No! Oh, no! Ouch! Oh, ouch! Oh? Oh. Oh, no! Come on! Oh? Hey! Oh, no! Oh! Ouch! Let's go! Hey, you! Hey! Run! Oh! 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 Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Hooray! Ooh! Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh, no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here!